Ngai natũtethye. Ũndũ wa kelĩ, tell your neighbor, endana we. Na mwĩe endana. Ndũmwĩe endana. Ndeto isu, love is the third word kwa worship, attune yourself, and love. Leka tũtũmine na K, oyu mĩtũkĩ. Love. Andũ aingĩ makũlasya kwenda Ngai nĩ kwĩka ata? Wamakũlya, maĩle kwĩa kwenda Ngai nĩ kũmũthaitha. That is not what scripture tells us. Ĩvukunĩ ya Yoana wa mbee kĩlungu kya kana na mũsoa wa 7 na wa 8, maandĩko ma Ngai measya, "Endwa, twendanei ene kwa kyaũ, nũndũ wendo nĩ wa Ngai, na kĩla mũndũ wendanaa nũsyaĩtwe nĩ Ngai, na nũmwĩsĩ ũ Ngai. Ũla ũtendanaa ndamwĩsĩ Ngai, nũndũ Ngai nĩ kyaũ?" Enoko nĩwaendanasya na Ngai, na nĩna kũsũanĩa na kũĩkĩĩthw'a ngoonĩ kana Enoko nĩwendaa atũi make. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ no mo manenganĩte ũkũsĩ wake. Ũkũsĩ wa vaa kana Enoko nĩwamwendeesya Yeova nĩ ũkũsĩ ũnenganĩtwe na andũ, ndũnenganĩtwe nĩ Ngai mwene. Namo maiweta ũkũsĩ wa kana nũmwendeeasya Yeova, maenengane nũndũ nĩmonete mwĩkalĩle wake kwoo. Let me tell you, ũkatw'ĩka nĩwũkĩlasya moko, na nĩũkũnaa kolasi, ũkaina, ũkavikĩa kũnyala, ũkanzinda. Na wathi mũsyĩ wĩtw'ĩka yimũ, andũ ndũmakenga, andũ ndũmaenjoy, makĩta kwasya we wĩ pretender. Masya wĩ pretender. Ukweli, urongo? Nũndũ ũkũsĩ wa kana we nũmwendete Ngai ũnenganawe na andũ ala wĩkalanasya namo. Nũndũ waĩle ĩkala namo mwĩkalĩle wa ũsaanĩa, mwĩkalĩle wa kwendeesya, mwĩkalĩle wa ũtaĩa Yeova, makasya ũũ, no mũvaka ethĩwa amwendaa Ngai. Kana ũũ no mũvaka ethĩwa amwendeeasya Yeova, nũndũ andũ no mo makanengane ũkũsĩ waku. Ndũtonya kwĩyĩta mwĩtĩkĩli, and yet ũũ wendo ndũextendia kwa andũ ala maũsyaĩĩsye vaa ũtee, maana ni wao wanasoma barua yako. Na therefore, ũndũ w'onthe wĩkaa ĩ ũte na kũmwenda mũtũi waku, makasasya, "Ĩndĩ ko nĩmwanũisye Yeova? Ĩndĩ ko nĩmwamũthinisye Yeova?" Na ũkũsĩ wa Enoko mũyĩsa kũũkwata. Ndiũmũthangaasya, ndiũmũthangaasya. Ethĩwa kweli wĩ wa kũmwendeesya Yeova, ndũtw'ĩke mũtũi wa w'o kwa mũtũi waku. Ate we Yeova. Tw'ĩka mũtũi wa w'o kwa mũtũi waku. Ona ũla mũthelele, kana ũla ũkũmenete. Maandĩko ma Ngai measya, "Mũkĩmenda o ala mamwendaa mwĩna ĩtuvi yaũ?" Kwanza asu ũmenaa nĩo maneenaa ĩũlũ wa ũvalũku waku. Makasya, "Ũũ ndamwendete Ngai, mwakĩtie kũthi na mosũsya makanisa menyu." Ambia mwenzako, "Mwende mũtũi waku we." Ndũmwĩe, "Mwende mũtũi waku we." Moko aa ona wokĩlya aleluya, mate na kwĩka nesa no wĩa wa kyaũ? Maũ aa masũnga mbee wa Mwĩai, mate kũsemba wĩanĩ wake, maũ aa masemba wĩanĩ wake, mate kũsembea mavata ma anyanyau, mavata ma atũi maku, na mavata ma andũ ala mũsyaanĩw'e no wĩa wa kyaũ? W'onthe nĩ wangangany'o. Andũ ma kwaya mũyina, na no wĩsĩwe nĩwumanaa, no wangangany'o. Mwalimũ wa Sunday wĩmanyĩsya, na nĩ no wĩsĩwe mũsyĩ no wumanaa, no wangangany'o. Tell your neighbor, it is wangangany'o. Praise the Lord.